Wangalizi mapicha wahe mbawa ya matangazo ya Idjinkundzi News, ntsosa na salamu ndo eza hanyu watukufu mwakantsi ha udunga ye mbawa ya matangazo yahatru nanyi. Ndo mwambiani ya ukana ngasi harumwa mdji mtukufu wa Idjinkundzi o usiku wa leo. Ngaridjihundrao ye mfumbili tarehi 28 yaho mwezi wa avril, mwaha 2024. Ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Idjinkundzi ya Dimani, ngamwonao ye namna ikao ye hawa ishelewa, hawa ndziro kabisa ikao ishelewa oharumwa o mdji unu. Ngamwonao Khartoum City yani. Sha ngamwonao ye namna ikao ye hawa ishelewa o usiku wa leo. Apvo ndo usa nari mbelesheyeni, rimwoneseni ye mapicha yahatru hauka izo ndizo rambiwa rifanye kwezi. Watukufu, sha Mnyezi Mungu hafanye zahe hauka ngamdjo ukana Idjinkundzi itsozingiziwa ni miro. Yapvo nge ye madji yayo ngasi hawo oharumwa e miro. Sha Mungu hadjaaliya kadjasiha hata oharumwa mdji. Sha yasihi oharumwa e miro. Apvo ndo mwambiani ukana ye madji ngasi hawo ha udziro kabisa. Ha udziro kabisa kabisa ya uka narihifadhwi o wana watsitsengeleye ye bavu ikao ye madji yanu ngasi hawo. Narihifadhwi o wana hauka ngamwonao ye madji ngasi hawo ha udziro kabisa. Ye madji ngasi hawo ha udziro kabisa, o usiku wa leo. Ndo uredjeza rimwambiani ya ukana ye hawa ishelewa ndziro kabisa. Ishelewa ndziro kabisa. Ngarishukuriao oharumwa o mdji mtukufu unu. Sha ngarishukuriao Mnyezi Mungu hauka karitsi hama ndo wananyasi walo iho ye midji mbali na mbali ikao ye madji yasiho mdjini. Mnyezi Mungu nawahifadhwi. Mnyezi Mungu nahifadhwi ye midji ikao ye madji yanu yende na udula oharumwa ze nyumba. Ngamwonao le fukuo ikao ngilo pvanu. Ye hawa kayitsi yangu. Ngamwonao namna ikao le fukuo ngilo ha windji. Wakoza ndo walo tuzambwani. Rihundru ye bahati ngasina ye miro ya madjini ngapvirao, ye madji ngapvirao. Mnyezi Mungu ngudjo hifadhwi ye midji ikao kautsi ye miro ya madjini. Kautsi ye miro ya madjini. Ye madji ngapvirao oho midjini. Mwonao namna ikao wandru wadja pvanu, hau hima wahifadhwi wanazioni. Hauka ye madji ngasi hawo ha udziro kabisa. Ye madji ngasi hawo ha udziro kabisa. Na sisi ngaridjo henda na utsengelea shababi mdzima harumwa mdji unu, udjulwa he le dzina la Grand Notable, ili yamwelezeni mbapvi nyi wakazi ikao ngamdjihundrao pvondze, na nyi wadjihundrao midji mbali na mbali. Yamwelesheni mbapvi namna ikao ye hawa ishelewa hunu, hauka ngamdjuao uka wo dhwamana, wo dhwamana mengoni mwe madhwamana. Yapvo nge usiku wa leo hadjuha hahundru he le hawa iliyo, hadjihundru ka, hauka dhwamana nde namna iyo. Hadjihundru ya ukana ketsubidi yarohe hwenda hazina, hauka ngamdjuao uka ze hazi zahe ziha Moroni. Sha hadjihundru ka ye hawa ngiyo ndziro ho mdjini. Yapvo nge lazima ribaki ili ridjuwe zitsoka udjiri oharumwa mdji mtukufu wahatru. Mwananyasi Salim, ha dzina la Grand Notable, ngawe na ze mimbari, urongoze wakazi ikao waridungao oharumwa ye Idjinkundzi News. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana rindo tso shukura Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, pvo rari pvaramo. Rilo pvanu, rahima pvanu, rangaliao. Sha alhakika, ye hawa ishelewa ndziro hunu mdjini. Ande madji yanu ko ngamyaonao. Hauka ye madji ngasi hawo haku, haku, haku. Sha walillahi alhamdu, ngarishukuriyawo tsena. Haukaya katsupvira harumwa mdji. Yanga yo na ndzia spécial yahayo. Wandru wahimi ngwayangaliyawo namna yapvirao. Nasi ngarishiyawo, ngaronawo midji mindrwadjina. Kawe madji yanu yasihi. Sha yasihi harumwa mdji. Kawe Mnyezi Mungu nawapvone shari. Yatsirenge mdru, sha natsorenga ze mali bezo zituma na wanadamu, ngo tsotuma zindrwadji. Sha si hunu mdjini ngarishukuriyawo, wandru kaundru warifanyile hazi yinu, waka yinu hazi pvanga mwana, waka hunu hale, waka hawa ndziro pvanu pvanu. Sha leo ngarishukuriyawo, wakati sasi rihimi pvanu, ngarangaliyawo, rihimi pvanu, ngarionawo ye madji yasihawo, sha karidja zinga manyi hauka eba ngaridjo uroha dje, eba ngaridjo ufanya dje, eba pvanu wenyu bakadha ye madji yasiha, she madji ngayo na ndzia spécial yapvirao yahenda, nasi ngaridjo omba Mwenyezi Mungu yatsishiliye na utahadharisha owana, Allah, Allah, yatsifanye dauzo kangwandzo ya dube, yangaliye, ba madji shi ni ndru sha shonga. Djadja yandji ya rohora mdru, haukaya madji yombe ndru yandza mvua, na ngamonawo eli kaundru yasihawo, apvo rangu djana, sha walillahi alhamdu, kadjafanya dégâts, kadjaminya nyumba, kadjarenga mdru, sha nga ine ndzia yahayo ngapvirao, ngarishukuriyawo ze djitihadi zafanyiwa, wandru wakafanya ndzia yinu, oshinda warifanyile pvapvanu kawe madji yanu yadopvira, yatsuka pvanu yatsambala harumwa mdji. Izo nde ze habari kwezi wakati. Marahaba mendji, mwananyasi Grand Notable. Ikao hakaureleza mbapvi maelezo zaidi uhusu de hawa ikao ishelewa oharumwa mdji mtukufu unu usiku wa leo. Rimwambiyani haundro, karitsumsifiyani yauka ye hawa wo usiku wa leo ishelewa ndziro kabisa. Ishelewa ndziro kabisa oharumwa mdji mtukufu wa Idjinkundzi ya Dimani, sha ndo uka Mwenyezi Mungu ye udjuwa ufanya izo yandzao, ye madji yanu haya ritsi harumwa miro, ngasihawo, yazingiza wo mdji ngatingo usiha harumwa miro. Yapvo ndo uomba ze dua, hauka Mwenyezi Mungu ye ufanya izo yandzao, hadjodjo uya tukuwa yapvo yayaheze ho mdjini, sha Mwenyezi Mungu haya ritsi oharumwa ye miro iyo, wandru wadja wemi wo mahala piya harumwa ze mbebe, ngwaonawo ye namna ikao ye madji ngasihawo. Hama ndizo Grand Notable yazeleza pvanu yauka, zama za hale, karidjaka ne ze po zinu, sha rika harumwa udziro kabisa, mimi wahi tsizi parisa mbapvi, yauka neka pvo ngapvasihawo mro ye namna inu, sha pvo ndrongoo za hwenda Moroni, hau ndrongoo za ushiliya rende mdji jirani, zo kazipviri, zo kazikiri. Sha Mwenyezi Mungu hadja haritowa harumwa udu, apvasa ngamonawo ye namna ikao, wanu ngwaishiyo, hauka pvafanyiwa ze po zinu, po nkuu kabisa kabisa ikao ngamzionawo, ye madji yawo ngapviro ho ntsini, wandru wemi pvo dju, ngwangaliyawo ye namna ikao ye madji ngendawo. Nayo ngayo na fukuo dziro kabisa. Ye madji ngayo na fukuo dziro kabisa. Ikao Mwenyezi Mungu ngudjo hifadhwi owandru ikao ngwawo harumwa ye bavu yinu, na ne bavu ya Ntsizambwani ikao ye madji yanu ngavumiliyawo. Hauka kazitsi nyangu ye namna rionawo ye hawa. Yehele madji yapvauhawo usa Ntsizambwani. Yapvo nge wananyasi walo Fumbudzivuni, nanu wananyasi walo Mbude na Mtsangadju, na imo piya ikao ye madji yanu nganyongo wao usiha iho. Mwenyezi Mungu na wahifadhwi. Mwenyezi Mungu yahifadhwi owandru piya, insha Allahu Taala. Yapvo nge, karitsuransi umonesani ye namna ikao ye hawa ishelewa hunu mdjini. Ye hawa ishelewa ndziro kabisa. Rimwambiyani yaukana wandru wakantsi hau angaliya ye namna ikao ye hawa ngedjo ubadiliha. Hauka ngamdjuwao yaukana owadzadze hatru nanu wababa hatru usiku wa leo wakantsi ho mdjini. Yapvo nge, Allah, Allah na utsunga, karitsudjuwa. Karitsudjuwa wanu ngwadjoka ufanyadje, hauka ngamdjuwao ukana wazee wahatru nanu wadzadze hatru. Namwambiyani ukaya wazweya wende mohondze. Wazweya wadjuhe wende mondze mwa mdji. Ye madji yanu yasihi usiku wa leo. Kapvatsi udjuwo uroha. Wananyasi Grand Notable, bese ngena mbapvi za maelezo tsena, kwandza mwelezeni, hauka ngamdjuwao uka unu mro wandisa randzi hale. Ndo tsomweshelezani ukaya unu mro wa tarehi, ikao si wahe ndjumeri uono rangu hale, nu ngona tarehi, hauka unu paro rengeya mze wahatru mdzima, ikao haka ajali hafariki dunia, hasibabu ndo mro unu. Donc, yapvo, si wandru rikao, unu rerezia shele yao, ngadjo hambiya haina mdru ikao ngudungo e pajini mwa hunu mdjini yapare ye fami, ukaya Allah Allah, wanana hifadhilwa, hauka unu mro wa tarehi ridjuwa ukaya uparo renga mndru pvanu, hafariki dunia, haka hone ha besela nde tswabidi, apvo wo mro haka usiha haku, donc, sha, apva lillahi lhamdu, wo unandzia ngopvirao, yapvo kidhwamana yaki hunu mdjini, mndru hama ndami tsudjuwa rangu ndo pvo tasi, tsibalale gari lahangu tsise midji majirani, hau watru ngwao kayo nde kidhwamana, riwone namna e hawa yashelewa, hauka ngaronao harimwa ze réseaux midji mindji e madji yanu yafanya dégâts, donc yapvo ndo uka rishemelee, Allah Allah, wandru watsilale, sha wandru wanu wake harimwa alerte, yeshelee ka ndrongoo zidjo djiri harimwa le bavu lahatru, sha wandru wake hashiri, wandru washinde wapare madhwamana wahe daula, hau hubiri wandru haraka haraka, hauka ye madji ngafanyao dégâts zindji zindji zindji, na pvo ndo ukaya ri harishirishe e midji ilo harimwa le bavu la Dimani, ukaya e madji katsufanya dégâts, yapvo sisi apvaha ngarionao hula dju, ngarono madji yasa tsena ko tsi nda yanu yapauha, karitsudjuwa la zone nda ipvi. Donc, hauka ya unu muonao, inu nda inu yesihao pvanu, sha ngapvo zone yasa tsena pvapauha madji, sha raha karitsudjuwa ngasihao côté nda ipvi. Donc, apvo ndo tsoka rike harimwa alerte rouge, ye midji yahe Dimani yeshelee, ba karitsudjuwa zimwe zimwe mfano. Donc, yeshelee kaitsoka ya dévier, sha wandru wake harimwa alerte, yeshelee zidjo djiri. Sha walillahi lhamdu, tsisi hata Fumbudzivuni, Mbude, Mtsangadju, raha e madji kadjafanya dégâts mdjini, kadjafanya dégâts dahoni, sha ngapvirao harimwa ye ndzia kamala ada yahayo, e waswili e bahari, yapvo ritsukandza rimoneseni mbapvi e namna ikao ndo e hawa yashelewa harimwa le bavu la Dimani. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji, diki watru Grand Notable. Namna ikao mrenge ze dhwamana zahanyu, hauzungulia oharimwa omdji, hauzungulia oharimwa e bavu, he namna ikao e hawa ishelewa. Ndo umwambiani ukana ngamwonao e namna ikao ze ndrongoo ngizo. Ye hawa kaitsi nyangu kabisa. Hauka ye hawa kaitsi nyangu kabisa. Ye madji ngasihao ha udziro kabisa kabisa. Nayo ngatsi ngo urudi yendjeza. Nayo ngatsi ngo urudi yendjeza kabisa. Haini wakati wandza upvunguze, wotsi ngo urudi uzidi. Ngamwonao e namna ikao e hawa ngiyo. Hama nde namna Grand Notable yazeleza apvo yauka, ye madji yanu unu mro wa asili, ikao owadaye waho wadaya hatru, hodjuha wa uhundru kuzuru unu mro wa zamani. Ikao ndizo yazamba apvo, urirenge ya mze wahatru, yafariki dunia oharimwa ye madji yanu, ndo mro unu uwo. Yapvo nge Allah Allah no tsunga, na rihifadhi, owana watsitsengeleye oharimwa le dudja la madji linu, hauka katsi nyangu. Nami, ngamredjei, nimwoneseni mbapvi. Yauka, Mnyezi Mngu na rihifadhi. Mnyezi Mngu na rihifadhi usiku wa leo. Ngamdjo redjei nimwoneseni mbapvi. Yauka ye madji ngasihao ha udziro. Yazingiza omdji kabisa. Yazingiza omdji kabisa. Mwona ole fukuo ilo. Ndo redjei kabisa. Ili rihime rimoneseni e namna ikao e madji ngendao na usiha. Hauka e madji katsusiha ha wangu. Ngasihao ha udziro kabisa. Ah, e madji ngasihao ha udziro kabisa. Watukufu, ndo umonesani mbapvi ya ukana ngamwonao e namna ikao. E madji ngasihao. Yapvo nge watukufu, hama nde namna ikao rizamba, ngamwonao ya ukana ye madji ngasihao hakuu, ngamwonao mahalani hula, ikao e madji nganguhao usiha, ya uka katsutso pvunguza hata, sha ngayao ha udziro kabisa. Yapvo ndo umwambiani ukana, Allah, Allah, narihifadhwi o wana, watsitsengeleye. Narihifadhwi o wana, watsitsengeleye, ba ze ndrongoo kazitsi nyangu. Narihifadhwi o wana, watsitsengeleye, ba ze ndrongoo kazitsi nyangu hata. Apvo watukufu ikao ngamridungao, ndo umwambiani ukana Mwenyezi Mungu ngudjo rivukisha, insha Allahu Taala. Ngaridjo honana aheri wakati wasaya tsena, insha Allahu Taala. Watukufu, ndo umwambiani ukana, naritunde o wana, naritunde e malaho, o wana watsishiliye, hauka wadjuhe madhwamana, wadje wawaziye, hauka kazitsi nyangu, kazitsi nyangu. Yapvo watukufu, ngaridjo honana wakati wasaya, aheri, insha Allahu Taala.